February ni nougkha sal naima, tini bo phuaing jora wo Isor ni kauthai kthar rao taoh wo chung nalaiphi yag naima hing ye chung zai ong tong ou. Aro mo ye joto no skangther wo phuaing kaham hing ye taoh wo Isor ni kauthai kthar taoh wo chung salai nai. Mo ye takhu rao bkhu rao, tini yo khe topic khe bodei khathoimo ni kautma no se tini yo le je mai bsing chung khnale naima, nrao joto ni thing yo kabo phi ou. Are mo ye Hebrai bsong sung 11ma mtang tahama wo tma hing si yag, khathoimo bai, khathoimo le jepho mai nai hing ye asamo bthai se, nuh yama no mai khaohha mai hingmo. Abo dei khe ye, taingphuh wo Abraham song brao bosi 80 ká tong phuh wo bini bihih bung bsa houh kroi khe ye banchi dei khe ong tong phuh wo, kchusoyang no khathoimo bai khe ye bung salporti Isor no kuare sa ye prarthona khe ye bung saingsa ye tongmo bai khe se, bosi 80 bosi yo khe Isor bai khe bini sakhouh wo bsa ri yag ha. Bo bini sakhouh ni bsa le bung Isor bai ri yagmo ongmo ye bari khe bung khakchang yag ye Isor no bung hambai ri ye sa tong ou. Abo mai ye takhu rao bkhu rao, bodei khe Isor no kri ye, Isor no uaingsouh ye tongnai rao ni sahka wo le Isor le ri ou. Are mai ye takhu rao bkhu rao, abo dei khe Abraham ni saoh wo, hing khe Sara song ni saoh wo, bodei khe se Isor no khathoimo kraoh khemo bai khe Abraham bsing yo Isak, Isak bsing yo Jakob, tini yo pho no chung purthimbi ni mnusu joto rao bai khe brao ni mmung no chung sa ye ma tong ou. Isor bai khe brao no uaingsouhmo ni kautma dei yo chung nuh ou. Abo dei khe khathoimo bai se Abraham, abo bini bsa bung no ri yagmo khasouh thaohmo bsa no Isor bung saingphuh wo pho, Abraham le bung le maha pho kri ya. Rinaiha bagra Isor hing ye bini bkha wo bung khathoimo daoh, daoh bai khe nuh ye, bung khathoimo bai ye Isor je bung samo dei bini kau no bung mane ye pheh ya khe tongnaiha ongmo ye Isor ni thing yo bung ha yakthar wo tuinang ye tha yagma ni baoh panda wo phung bung le rikhaohmai ou. Abo mai ye takhu rao bkhu rao, khathoimo ni bthaima le bodei no, Isor se jeba khe mainaiha, bung se jeba poto no pho ri mainaiha ong ye, chini bagra hing ye bung choungmo ye. Abo dei khe Abraham le bini bsa no bung yaphaih ri ou. Abo dei khe tre chung naiphi nai. Hebrai bsong sung 11ma no tang 5ma wo chung nuh ou, khathoimo bai se Inok pho tini yo purthimbi yo bung no thoi ya khe ye sorgo kchuha wo bung no tuisa nang mi hing ye chung Bible wo pho chung nuh ou. Abo dei khe nai di, khathoinai bsa rao ni sahka wo le Isor bai khe bodei khe se uaingsouh ye purthimbi yo bung thoimari kroima bai khe kchuha wo bini baoh panda wo boikhonto raija wo Isor bai zai khemo zaga wo se bung le thanng tong ya ha. Abo dei khe takhu rao bkhu rao, tre Hebrai bsong sung 7ma wo chung naiphi khe, khathoimo bai se Noah pho bini buskang nuhsao yama Isor rimo kau, Isor samo dei khe bung khathoimo bai bung le bini nouhkhong bai, are khe jesuh rangmanang rao no drao tenai ni baoh panda wo bung le denga ktor khaoh ou. Abo dei khe se purthimbi toi lom thanng phuh wo pho bung le Isor ni kau rimo dei khe ye bini rung ktorma sahka wo bini nouhkhong ni khuri bai bsa btui joto rao no bung tui ye se bung le abo purthimbi ni thoimari joto rao pho brang le khaihkhoih ye yag ou. Are bai khathoimo ni kautma le bodei no takhu rao, chung boi boi do, dohma ni khe ye Isor no chung kri ye koloi ye, Isor no moi ye tongnai brouh ong khe, Isor le brouh ni sahka wo le naikhlai ou. Abo dei khe takhu rao bkhu rao, chung tre nuhphi ou, khathoimo bai se Abraham ni kautma taingphuh samo dei Isak no yaphaih ri mai ou. Abo dei khe takhu rao bkhu rao, tini yo chung pho chini khathoimo no chung kraoh kaham khe bo purthimbi yo chung tongnai nang ou. Sasaoh ni nouhkhong bai sasaoh ni bsaoh ni baoh panda wo khathoimo no chung kraoh kaham khe chung tongnai bari nangmo só se. Abo ong bai ya takhu rao bkhu rao, abo ni khe tre chung nuhphi ou, khathoimo kraoh khe tongnaiha. Tini phuh wo Yob, brouh ktharha ni kautma, bung le Isor no krinaiha, Isor no bari khe moingnaiha, Isor ni kau lanaiha ong ba ye, Yob ha bini sahka wo Isor bai khe uaingsouhmo bung mai ye, bung thang tong phuh wo pho, abo ni yakgu tedri yo Soitan bini sahka wo Isor bai khe pho kau salaimo de sorgo ni angel rao bai phai ye, Isor bini loge yo tong phuh wo pho, Yob ha ni sahka wo Soitan sulehnaini baoh panda wo Isor bai khe brao kau salai phuh wo pho. Arphuh wo nai di, brekhe ong tong, bo Soitan Yob ha ni khathoimo no bung brekhe ong, brekhe bini phaing tong, brekhe raoh hing ye naimo bthaima rao pho chung khna ou. Yob ha ni sahka wo bung kekto khe ou. Bini Yob ni nouhkhong wo bini bsa sachla takhu sni, broi mkhu tham, are khe ka ou, khe bini mayung korai, are ong khe gada rao, bera rao, brao ni sahka wo Isor se mchro mchro khe ri ye, nouhkhong mchang ri ye, purthimbi yo bung pho raja dei khe ktor khe tongmo no se Soitan tma khe hoih, Soitan bung khemo ni kau le, khe bini bsa rao no pho krungha zaga wo bini bsa houhgra ongnai ni nouhkhong wo brao chálai nunglai khe tong phuh wo, ar kasa mani khe nouhbar ktor sihkhouh ri ye, abo nouh no baihkhruh ri ye brao joto no mthoi khaohpai khoi ou. Arphuh wo pho Yob ha le bung sa ou, jeba khe mane bagra Isor, nung se ang no ri ou, nung se tuinang mi sei. Are hing ye Yob ha bung mkhrouh ha bomkhlai ye, Kchusoyang ni thing yo bo kau sa ou. Jeba khe nai bagra ha le Apa Isor nung sei, are be nini icha sei. Bo ha wo chung ma phaimo le srahha mani chouh sei. Are khe ang mani houhsing ching phai phuh pho ang le saohbukcha no phai ou. Are khe thang nai phuh pho saohbukcha no chung le ma thang nai. Are bai abo nai di, Yob ha ni khathoimo raohmo rao le bini nouhkhong ni sayouh sajla rao pa khe ye Soitan bai khe ye mthoi pai khe yag pho, bini dhon sompoti rao nosto khe pai hoih yag pho, are pho bini bkha bai ya khe ye se Isor ni thing yo se bung le saingsa ye tong ou, Isor no se uaingsouhmo thaoh ya khe ye tong ou. Are bai nai di, khathoimo ni bthaima wo bsa phaingnang Yob ha ni kautma dei yo tini yo chung khna ou. Abo bai ya takhu rao bkhu rao, phai di, chung pho khathoinai bsa ong ye, tini yo chini sasani nouhkhong bai, sasani banda wo chung pho Isor no krinai rao ong ye, Isor no moingnai rao ong ye, Isor no hamyagnai rao ong ye, Isor ni buskang wo chung pho bahcha le nai. Chini daito bai chini samung so se hing ye chounglai na, tanglai na, tuilai na, hinglai na. Abo bai ya takhu rao bkhu rao, bodei kautma bthai rao chung salaimo dei yo, phai di, chung kaham khe ye chung pho siphlailai ye, Isor chini sahka uaingsouhmo no chung pao ya ye, chung pho hinglai ma nai. Chini nang ou, are bai khathoimo ni kautma dei yo bodei se, are bai khathoimo kraoh khe tongnai rao ni sahka le, Kchusoyang Isor le, je bung no reing tongnai rao ni sahka wo, je thing zaga chung klái tong phuh wo pho, bipod wo pho, kaham chá tong phuh wo pho, ham panda mai tong phuh wo pho, Isor no chung yak bera ya ye, Isor no se chung moingnai rao onglai sna hing ye, nang joto no ma siri phi ou. Abo ye tini bo jora kaham chung mai ou, bodei khe jora kaham rao wo Isor ni kauthai kthar rao chung salai ye, Isor ni mmung bai khe ye tre chung brom rilai ye, chini buskang haba rao wo chung kaham khe hinglai ma nai, chung joto se chini samung sei. Are bai ye takhu rao bkhu rao, tini yo chung mma-mpha joto rao ni sahka pho tre sithaima chini thing yo nang ou. Tini yo chung le kros ni mol no sinai rao, kros ni maya bai khe chung no tuikhouhmo ni baoh panda wo, Khristo le chini baoh panda wo se bung le dugu khe ha. Aboro ni bsing yo ang pho keha mai sing yag mi. Aini pap no tuikhouhnaiha Probhu le tini kros lima no bal ye bung Kalbari hathái kros wo thoi ye se aini bislái bung thoi ye ang no tuikhouh ha. Are bai ang pho mnusu kaya ha ni sahka wo pho Isor maya ongmo le are hing samai ya hing ye, chini khaphang boi boi da douh bai khe ye chung Chubagra Isor no chung uaingsouhlai na. Are bai ye takhu rao bkhu rao, nrao joto ni thing yo chung bo kautma dei yo chung sile mani nangmo ni bthai, khathoimo le jepho nuh ya bthai mano pho chung mai khaoh ha, hing ye asamo ni bthai se. Bo asamo no se chini khaphang wo ktor khe toing ye khathoimo no chung tre kraoh khe nai. Chini samung no, bo samung rao no chung tuithe nai. Nangmo ni bthai de ya pho chung mma-mpha ni sahka wo lama bang ya samsuri kái di, being bai ni yagmo khuntha ktor khe kái di, lama lamkhor ktor khe sa ye hinglai di, hing ye Jeremia duariha ni boi kthar ni bsong song 31 ni tang 21 wo chung pore khe nuh ou. Are ong bai ye tini yo chung mma-mpha ong nai, chung joto bchoi bchoi ong nai rao, chini yaphaih khuri tongnai chini bsa bsu, bora rasi ni baoh panda wo pho, Kchusoyang no chung moi tongma nai, tainphuh Abraham song, Isak song, Jakob song, dei khe ksung ksung Isor no krinai rao ong ye moi tongnai ni baoh panda wo, chini khathoimo bai chini lam no chung se nai nang ou. Are ong bai ye chini yakgu chini bsa btui rao chung hingmo, tini bo kros ni samsuri kái khuinangmo no brao pho abo dei khe hingma nai, brao joto ni thing yo chung phrung khuinang nai, chini samung se. Are ong bai ye, takhu rao bkhu rao phai di, je jon khathoinai bsa rao, tini mondoli khe tongnai rao, chung joto mma-mpha rao, chung joto se chung sasaoh sasaoh no thir khe tong ye, khathoimo bai khe kraoh khe nouhkhong bai mchang ri ye, nouhkhong wo chung tre khakchanglaimo bai khe ye, sayu sajla bai suba saba bai khe ye, khakchangmo ni maya bduma bai kros ni moila no chung nailai ye, kros ni bthaima no chung moila ri ye, abo no se chung hingle nai. Chini buskang sal gona rao wo pho, chini buskang nouhsoyamo sal jora wo pho, Isor no chung krimo bai bung no moimo khe chung hingle nai. Nrao joto ni thing yo palma saing ou. Are ong bai ye je jon tini bo kautma kaham dei yo chung khnalaimo wo, je khaphang wo uaingsouhnai rao pho, phai di chung joto se Chubagra Isor ni thing yo moingnai rao ong ye, chung pho sakhi kaham ong ye, khathoimo bai kchaih khe chini lam no tuimai nai, chini samung so hing ye chung yak romlai na hing ye, bo jora no tini kautma le bo asuhnang nang thing yo ang sa ha. Tabo khe chung paithaohmo ni baoh panda wo chini Chubagra Isor no saingsa naima khe nai, are ong bai taoh wo Isor no prarthona khe nai. Hallelujah, chumari naha Probhu Isor, nini uaingsouh hingmo bai khe Apa Isor, borsi gbangma rao nung bai khe tuithehma dei, nini uaingsouhmo maya bai khe Apa, taklai bo borsi saisinoi, borsi kholpheh kehama ni, tini yo bo nokha tara souhphai ri ye Probhu, nung ong ye tuithehmo dei khe Apa Isor kraoh kaham khe, aini rangma bahai mthoi joto rao pho nung bai khe kplung khe ri yagmo mai ye, Probhu khakchang wo abo dei kheno taoh wo nini kauthai kthar rao ang chu ye rung ya bai khe ye, Probhu se kaya ha bai khe ye, Probhu sakhi ong ya ang ma sajamo rao le, Probhu, aini Isor bai ang kchongmo ong ya, nini uaingsouh ye nung bai khe tuithehma dei khe, nung se tini bo jora wo no aini thing saphai mi hing se ang kchong ou. Abo bai bari khakchang wo Probhu Isor, chini buskang muhla ni hampanda rao wo, buskang sal rao wo Apa, nung no kri ye kol ye khathoinai bsa ong ye nouhkhong mairang joto rao wo pho, khathoinai bsa rao ni sahka wo nung bai khe srabo joto ni sning ya ni hing ye, chung joto no tuikhouhnaiha Jisu ni mmung bai prarthona ni thing saing ha. Amen.